شعورنا كويسة وتمام بجيتكم، وأماني من يمكم، وعلى ما يرام كويسين احنا. كنا بأمر سيء يعني، والحد أمر تمام ويانا، وياكم ويانا، وما على بالنا كل شيء أبدًا. تمام، كل الأمور تمام بيكم، وانتم نقذتونا من أمر سيء يعني. والحد الحمد لله رب العالمين بجيشكم، ما ناقصنا أي شيء منكم ولا جهة من الجهات، الحمد لله رب العالمين. والله يحييكم إن شاء الله، والله يديمكم بهالمنطقة لنا، والحمد لله رب العالمين. والله يجزيكم الخير ووفقكم الله، والله ينصركم إن شاء الله، ويجعلكم إن شاء الله دائمًا منصورين. والحمد لله رب العالمين، والشكر والتحية لكم. أهلا بيكم. نذرته بس يجونا الكراد بدي أورهم. ايه. ووريته، وفيت بنذري. ايه، وريهن، وريهن. وريهن اثنينات. زغردي، زغردي. والله. وريهن، وريهن. خلي زغرد. جانا الجيش. داعش الله لا يوفقهم. ايوه. سولفي النوب، سولفي النوب، سولفي النوب. خلاص، تزلمة ربي الحياة والطويلة. والله بيا الهينة. ايوه، سولفي النوب. واحنا حاسين بامان. ايوه. سولفي، لا تخافين، سولفي معي، سولفي هشام. ايوه. واحنا من البارح صرنا بامان، وان شاء الله نضل بامان، وداعش الله لا يوفقهم ان شاء الله. ايوه. والله لا يردهم، وهذا وريناها. وهاي وريته، وفيت أيوة. بنذري. يلا، مو فتن نروح. يلا. ايوه. وريهن. انتوا لوحدكم اللي ساكنين؟ ايوه.